Boibo koi kene tu koi ase. Thik ase, thik ase. Sati logo bi log kuribo koi kena ahi kena. Ki koise huni thakibo. Bishi akha ase. Hello, family members khan. Sob ke Isu morom salam janai di ase. Ami laga family members khan ke welcome kuri ase first te. To aji to moi bishi khushi pa din ekta ahi kena ase. Kile mane moi media ke dikhi thaka. Aro nichu manu ena ahibo, ena log pabo moi sapna tak bi moi bhabana nai. Ena thakise. To media ke sai thakise. To sai thaki kene moi to kun manu ase na ena moi sai thakise. To moi to jua sal te moi ena moi laga handicraft to video etu YouTube to ena jua sal te moi start kurise. To ami laga etu brother sir aro tai to poila poila para ena banai kene media ke pathai thaki. To moi jua sal te tai para hi moi ke phone kurise. Phone kuri kene ena, "Apuni kote ase?" ena koise. Koa time te moi to Aboi te ase. "Apuni to kun manu ase?" "Moi to Tobu manu ase," ena koise. "Moi bi Tobu manu ase," ena koi kene phone te log kuri thakise. To aji to aiba, moi laga aiba ahi kene ase. Bishi khushi paise, handshake kuribo. Thank you, aro thank you. Tai iman dur para sabi, Mokokchung para aji Aboi te ami logote log kuri bole ena ahishe. Moi bishi khushi paise. Moi eko dibole nai, hoile bi pratana te yad kuri thakibo. To media ke log kuri thaka to aji apuni ami laga khol te theng chapai kene ena log kuri kene aha para bishi khushi paise de koi kene first te etu ena koi ase. Aro etu nohoi kene ena tai laga time phelai kene aro ami logote ena log kuri kene aji ami ke support kuri bole, ami ke age loi ja bole ena aha para aiba bishi khushi paise. Etu ena koi ase. Aro etu nohoi kene moi to ena craft banai kene 2000, nohoi, bacha time para aji tak ena handicraft banai kene family maintenance ki ki ena di kene bacha khan school pathai kene ena ahishe, aji tak ena ahishe. To etu sutu mutu etu banai kene aro khol bi ena maintenance to ena kuri kene aji tak ahishe. To moi ke age loi ja bole aro moi ke help kuri bole ena tai apuni ena kuribi de, ena tai aiba para moi ke ena sikhai dia para, aro takot dia para moi bi bishi khushi paise. Aji bi ena moi logote ena log kuri kene tai para moi ke ena help kura bishi khushi paise koi kene aiba ke bi ena koi ase, aro welcome kuri ase. To aiba apuni bi ena ami laga channel ke ekta duita ena koi dibi, koi di kene moi jun ena aji to hangsi moja kuri kene ena boibo koi kene to koi ase. Thik ase, thik ase. Acha, thank you. Aji nisna homoi log para Jisu ke bi thanks di ase. Aro yate Sati laga channel te kiman jon family ase, sob ke welcome kuri ase. Moi aji to tai laga khol te ki hoile bi jabo koi kena jaise de. Hoile bi to moi Mokokchung te thakise koile to ahibole bi napara ekta thakise. Kile koile to moi bosti te Ukha te festival ekta ase na. Kailha koi moi khan kotha tate ja laga ase. Tate ja eni bosti pongchise, etia to eni bosti aro Aboi to eni osor te thakise na. Etu karne yate Simba logo bi, Sati logo bi log kuribo koi kena ahi kena ase. Etu karne kiman jon para moi tai ke support kuri na ahi ase, moi bishi khushi pai ase. Tai para para nohoi, moi para para nohoi, family members apna khan para para tak support kuri dia para etia tai bi 1K pal hoi kena ase. Thank you sob manu ke. Etu karne moi aji log pa to moi laga family members khan bi kiman jon ase sai kena morom para tai ke bi support kuri thai. Moi ke keneka support kurise, eneka support kuri dibi. Etu karne moi aji to etu he koi di ase, kiman jon para sai dise, thank you. Aro koi dibole ase nai, koi dibi. Bishi khushi paise. To Simba para ki koise huni thakibo. Bishi akha ase. Koa nisna tai Simba laga channel ke bi ami laga family members khan support kuri dibi. Aro moi bi monetize bi etia tak hua nai, hoile bi aste aste hoi jabo. Apuni khan pra support kura pra moi bi aste aste age jabo ena bishi hope kuri ase. Etu pra tai log pa pra moi bishi khushi paise aro prarthana te yad kuri thakibo aro Isu prai mojun jiwan, mojun family ke Isu prai rasta khuli dibo koi kene moi etu koi ase. Aro family members khan kiman jon pra shuru pra last tak saise, bishi khushi paise aro next video ke ena log kuribo de. Bye. Bye.